Snăn alum kơkuh jih jang găp djuê pô lĕ găp khăp iêng găp dŏ đĭ hmư̆ sang đŭng săp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lĕ lah. Snăn tơnai drei ƀuh leh kơ klei msĕ si anak Dega čư̆ čhiăng drei tơ msĕ anai. Mnah blah mtuh mčah hruê 11 mlan 6 thŭn 2023. Tơl truh hruê anai, hruê 16 mlan 1 thŭn 2024, snăn kơh Yuăn klin jing msĕ si phŭn ñu mkra kđi, ih. Snăn kơ klei mkra kđi anai, ih ƀuh mơ̆ kâo si Yuăn klin srăng mkra kđi, snăn kâo lĕ kâo kăn dưi thâo leh. Snăn klei anai ñu pia čang bi trông čhai dua ayŏng adei. Tui si, si ih ƀuh hŏng klei Yuăn klin krĕng ngañ anai, ñu lač kơ drei phung pirat, ƀiădah drei amâo djŏ pirat ôh. Snăn kơ klei mnah blah, kơ klei msĕ si drei ƀuh ñu phán quyết hruê anai, msĕ si kâo ƀuh, ih ƀuh. Ñu čang bi mdjiê mtam yơh, Y Sol Niê, leh anăn H'Wuên Êban. Ñu lač phung dua anai yơh, djă akŏ tổ chức mnah blah djiê tơ păn čô. Snăn tui si ih ƀuh Viện Kiểm sát ñu quyết định leh, si ngă kơ klei anăn. Ñu jhŏng bi mdjiê mơ̆, amâodah ñu amâo mâo jhŏng ôh. Kâo čang ih mơ̆ ih dê. Tui si ih ƀuh. Snăn drei ƀuh, msĕ si klei knŭk kna cộng sản anai, drei ƀuh ñu độc sản, cộng sản độc tài, độc quyền. Ñu chắc chắn ñu bi mdjiê, ƀiădah lu cách thêm, bằng mọi cách, ñu cách. Hŏng klei mnêč, ih. Mnêč ñu. Tơdah ñu mdjiê ôh, msĕ si ñu tử hình, msĕ si ñu công khai anăn, anai ñu ƀuh anăn, tui hluê kơ ƀuh Việt Nam ñu mơ̆ mâo, ñu kĭ leh, mdei leh kơ klei tử hình anăn. Ƀiădah kơ klei tử hình bằng êa drao kun ñu mâo. Leh klei tử hình ñu msĕ si ñu pia anăn, ñu msĕ anei hĭn msĕ si ñu ra tòa leh anăn, ñu pia tù anăn, ƀuh leh anăn, ñu dưm sang mnă war čem êa drao mâo. Klei djiê. Ƀiădah si ngă ñu huĭ anăn. Klei ñu blŭ, ñu blŭ ñu snăn, ñu răn đe. Ƀiădah ñu klei ñu huĭ mơh. Yua ñu huĭ yơh, ñu ƀuh ra tòa ñu pia anăn, msĕ si anăn, công khai ôh. Ñu ra tòa lưu động tức là ñu pia anăn, mâo anôk, msĕ si điêt đôč. Sa ra tòa anôk tơ ƀă ôh. Snăn ñu ƀuh, kâo ƀuh, kâo snăn kâo ƀuh. Ih ƀuh anăn, kâo thâo kral ôh klei ih ƀuh. Snăn drei hmư̆ leh, msĕ si adei Mă Sơn ñu lač. Ñu čang mdjiê, ƀiădah ñu huĭ, ñu amâo jhŏng mdjiê ôh, ih. Ƀiădah ñu mdjiê hŏng klei mkĕč, mkăn mnêč hgăm. Yơh, yơh. Dưm hlăm sang, msĕ si hlăm sang krư̆, hlăm sang anăn. Ƀiădah hlăm anăn ñu đăo đŏk leh, êa drao leh ñu dưm msĕ si êa drao ƀơ̆ng mnơ̆ng digơ̆ ƀơ̆ng, êa digơ̆ mnăm, yơh, yơh. Jih mông, jih han, ñu ba wĭt gơ̆ srăng djiê, drei ƀuh msĕ si Nguyễn Văn Đul. 11 păn thŭn krư̆ leh wĭt djiê, ƀuh yơh, ya ngă ñu dưm êa drao leh, yơh mơh. Snăn mơh, tui si ih ƀuh, snăn kâo ăt snăn mơh. Tơdah ñu bi mdjiê klă anăp tăm ñu pia mdơ̆ng mtah thu tăm yơh pô anei kâo bi mdjiê, ñu srăng soh hoàn toàn hŏng luật pháp quốc tế, yơh mơh. Kyua ya ngă, jih jang klei knŭk kna Yuăn klin ngă lĕ, jing ñu amâo mâo bằng chứng cụ thể rõ ràng ôh, ƀuh yơh. Snăn drei ƀuh leh, ñu pia quốc tế ăt arăng gửi lời mơh kơ ñu. Êlâo kơ ih bi mdjiê, êlâo kơ ih mnah, êlâo kơ ih tlŏ ih rao gun, ih phải đưa ra bằng chứng cơ sở pháp lý rõ ràng yơh. Snăn kơh ih bi mdjiê. Snăn drei ƀuh anei lĕ chung chung, yơh mơh. Thông tin một chiều đôč. Tĭng kơ ñu lač phung anak Dega mnah mdjiê ñu mâo. Tĭng kơ ñu mdjiê wĭt drei đa hlăm lŏ, đa hlăm hma, đa msĕ si drei ƀuh anăn ƀơi đang kphê, êrah mhing, mơ̆ ƀuh, ƀuh yơh ñu mdăp, anăn yơh drei ƀuh, amâo djŏ ôh, yơh mơh. Snăn jih jang klei anăn ih kâo, drei kăp kơ tui dlăng, kâo đăo sĭt nik dŏ anei, ñu amâo mâo jhŏng ôh klă klơ̆ng bi mdjiê, bi mdjiê hŏng klei mnêč hgăm mâo. Yơh, yơh. Snăn jih jang klei anăn, kơ klei ñu ktư̆ juă, kơ klei ñu plah mă lăn ala djuh drei, drei ƀuh ƀrư̆ hruê ƀrư̆, ƀrư̆ hruê ƀrư̆. Leh anăn msĕ si dŏ ñu xử lưu động anei drei ƀuh. Tui si hdră bhiăn ñu pia Yuăn klin leh anăn quốc tế, arăng brei ñu mdei leh kơ klei xử lưu động. Kyua ya ngă, anôk xử lĕ ñu pia công khai leh anăn kín đáo, yơh mơh. Bi anei xử anei lĕ brei ƀuôn sang ƀuh, leh anăn brei ƀuôn sang đru bi mdjiê, biểu quyết, brei ƀuôn sang đru bi mdjiê, yơh yơh. Snăn yơh, jih jang klei anăn jing drei ƀuh sa klei ngă knŭk kna cộng sản ka djŏ, yơh mơh. Snăn yơh, jih klei anăn. Snăn jing hruê anei drei ƀuh ala čar tač êngao arăng lên án ai. Kyua ya ngă, kơ klei ngă anăn lĕ jing brei ƀuôn sang pô, lŏ đru bi mdjiê hdơ̆ng pô, drei ƀuh msĕ si dua ayŏng anăn ñu blŭ, yơh mơh. Ñu lač dŏ anei lĕ ti xã Ea Tiêu. Kâo ƀuh tui si ƀuôn sang yang ƀuôn kâo 80% trei mđao, čum čŭt, ao ô, ƀuh yơh, hdĭp êđăp ênang. Lăn ala amâo mâo thiu. Anăn klei yăl dliê luar, yơh mơh. Yăl dliê anăn lĕ čang bi msĕ si kơ klei blŭ, čang čar tač êngao lač, ôh, anei ti mâo klei čăt jăk arăng dê anei, ƀuh yơh, phung anei amâo djŏ, sa anăn. Dua lĕ ñu sắp xếp leh. Ñu brơi gơ̆ blŭ snăn, tơdah mơ̆ blŭ msĕ snăn, blŏ ñu mă gơ̆, ngă kơ gơ̆, ih ƀuh yơh. Dua čô blŭ. Snăn drei ƀuh, jing mă Êđê Ga lač gŭ gă. Mơ̆ng anŭn mă phŭn lĕ, mă dăng Êđê, bi mdjiê dăng Êđê, ƀuh yơh. Mă gŭ gă leh jing kơ grăn gă lŏ kơ phŭn lĕ, mă dăng Êđê, bi ngă dăng Êđê, mơ̆ lŏ soh tơ anăn. Snăn yơh, hruê anai drei ƀuh, jih jang klei knŭk kna Yuăn klin, ngă msĕ snăn. Snăn, leh tơdah ñu mă, mâodah ñu bi mdjiê jih phung sa tuh čô, tui si ñu lač, ƀiă Êđê krư̆ chung thân, leh anăn bi mdjiê, leh anăn krư̆ diñu 20 năm. Snăn, klei ană Êđê Ga čư̆ čhiăng drei, ñu mjưh mdei mơ̆ hĕ, mâodah ñu lŏ tiếp diễn kơ klei, kơ yua kơ anôk buh pla drei, kơ yua kơ pưk hma drei, ƀuôn sang yang ƀuôn drei jih leh, Yuăn mă mơ̆ lŏ mâo anôk, ñu msĕ si ih lač ñu răn đe dŏ vụ anai, ñu čang drei dập tắt, ñu drei dập tắt mơ̆ hĕ mâodah ñu tái diễn, kơ ih ƀuh ih đe, msĕ snăn. Tái diễn knŭk kna ngă sat drei mơ̆ tái diễn ană Êđê drei ngă. Ană Êđê drei lŏ ngă dơ̆ng, mâodah ană Êđê drei mdei. Tui si ƀuh si ngă. Tui si ƀuôn sang, klei anăn kơtlang. Tui si drei anăn drei mơ̆ mâo, mơ̆ mdei ôh, tơdah klei anai drei luôn luôn ñu pia anăn. Yơh leh. Mĭn mrâo nanao. Luôn luôn drei, ñu pia anăn, hưn dah jăm knŭk kna cộng sản ngă sat kơ drei. Yơh leh. Luôn luôn drei anăn, si arăng pia anăn, đấu tranh yơh. Mơ̆ mdei ôh. Yơh. Ƀiădah anăn, klei anai drei mâo soh ôh. Tơ ñu lač snei ñu lač thâo. Ñu lač tăn bruă brơi mdih anai pĕ khủng bố, sơdĕt pia pirat anăn. Pơ bruă ñu hruê 3, mlan 3, thŭn 1975, ñu nao xâm lược ană Êđê Ga drei lăn drei, snei. Yă, hruê, phao kơ hruê 3. 10 mlan 3. Hruê 3 mlan 3. Leh truh kơ hruê 3, 10 mlan 4. Kơ ƀuh tui si kơ ñu čih lăm tơm hră. Lăm anăn. Anăn drei ƀu ƀuh lăng. Anai mơ̆ pô klei Yuăn ñu lač không có lửa làm sao có khói. Yơh mơ̆. Yơh leh. Tơdah ñu mơ̆ mâo tơjuă ngă sat ană Êđê Ga drei ôh. Ñu mơ̆ mă lŏn ia drei ôh. Drei ƀu mâo ôh hruê anai. Yơh leh. Thŭn đưm đă đă lŏ anŭk thŭn amĭ ama drei anăn si ngă ñu čăp ƀơi kăng kơ jih ñu čăm. Ñu čăp ƀơi tơlơi jih ñu čăm ping tơ kơnua. Msĕ ƀuôn hmei anăn si ngă. Ñu ƀơi ia Kli Bơr ñu pia anai hĭn ñu pia anăn khu du lịch ñu pia anăn sinh thái ñu pia anăn anai hĭn ñu pia anăn thuộc về Thakli anăn. Ƀu mĕ čăm ană Êđê Ga drei amĭ ama drei pơtô, đi mai. Anăn drei ƀuh. Snăn klei ñu ngă ƀu mâo ôh. Anăn anai tơm hră ñu lač anăn phung anai ñu cướp giết và hủy diệt, ñu mâo cướp là giết và hủy diệt, tức là ñu hủy bằng chứng. Ñu brơi ôh. Ƀuh, anŏ drei ngă anai anăn, ñu tạo dựng bằng chứng. Ñu lač si ngă sa čô mnuih djai tơ phŭn phê si ngă, ñu lač tơ tơ ñu lač. Tơ mă gơ̆, dŭm phao, phao mă răm mơ̆, sa si tin đồn đang lač phao anăn, mă tơm mă kơ djai gơ̆, ñu mnah gơ̆. Lĕ kơ tơ tơ. Snăn ñu čang brơi mă klei djŏ ñu. Ơ leh. Anŏ kơna ƀuôn, knŭk kna cộng sản anai. Ơ leh. Anăn jih jang klei anŏ kna cộng sản ngă anei, drei kơ tui lĕ kâo anăn, khă kâo nao ƀơi Mi, ƀơi Prăng hĕ kâo mâo mdei mơh, klei đĭ blŭ. Djŏ leh. Klei kơ ƀuôn sang anăn, ih dlăng ih ƀuôn sang. Hmei anăn dôk tơ hlăm čar tač êngao. Pơ ih anăn dôk hlăm čar. Ih ƀuh ƀrư̆ hruê ƀrư̆, msĕ si năm nŭt ñu hruă. Ƀrư̆ hruê ƀrư̆. Anei hĭn ñu mâo, anei hĭn kang, ñu pia anăn năm 2024, 25 trở lên anăn lăn drei kang mâo giá trị. Ñu wăt một kế hoạch msĕ si, tơnap anei ñu kế hoạch ñu lĕ. Ñu mở một công ty doanh nghiệp tư nhân hoặc là, mâodah là công ty nhà nước. Ñu chiếm mă lăn ala drei leh. Yơh leh. Lăn ala msĕ si ƀuh Phan Rang, Phan Thiết, lăn ala mơai, Bình Dương, Đồng Nai drei. Ñu lui tơ pioh anăn lu. Anăn, snăn ƀuh. Ñu quy hoạch vùng leh ñu thu ih, tịch thu ih, leh anăn ñu đền bù không thỏa đáng ƀuh yơh. Anŏ ih anăn lĕ tơ mâo 1000 ñu đền bù mă ih 100. Tơpăn êtuh kơ ñu ƀuh yơh. Si thâo hdĭp, si thâo jing. Snăn yơh, snăn jih jang klei anăn djŏ leh dih. Jih klei anăn tùy thuộc kơ ƀuôn sang ih. Ƀiădah klei yang ih hô blŭ snei. Drei ƀuh si ngă. Chỗ nào có bóc lột, chỗ đó có chiến tranh, djŏ mơh. Ti anŏ mâo klei ktư̆ juă tơ anăn yơh, drei ƀuh klei ñu biă klei mnah blah. Yang ngă klei ktư̆ juă, snăn mơh drei hruê anei. Drei ƀuh rõ ràng yơh. Snăn yơh, mâo prŏng ƀiădah điêt. Ih ƀuh yơh, anăn jing mơ̆ đao, djŏ mơh. Gĭt dih si ngă, Yuăn klin mdei hĕ, mâodah mâo mdei. Kâo đăo, jih jang klei anăn, anak Đêga čư̆ čhiăng drei, msĕ ih lač anăn. Msĕ năm nŭt ñu hơyuă leh yơh. Tơdah ih lui anăn lĕ năm nŭt ih mâo kriă gah ăt hơyuă ih djiê mơh. Tơdah ih kriă leh lĕ năm nŭt anăn ih ƀuh, ih ƀuh mơ̆ mlâo. Ih ƀuh yơh, ih ƀuh năm nŭt ih ƀuh mơh. Snăn yơh, ñu pia. Dah ih mơnao, mtao leh djiê, ih ăt nao mơh lah. Ih ƀuh yơh, snăn jih jang, tui si kâo ƀuh, tui si kâo mĭn, tui si kâo dlăng, anak Đêga čư̆ čhiăng drei ñu mâo kdŭn ôh. Djŏ mơh. Ñu mâo kdŭn ôh, ñu mâo huĭ ôh. Kâo huĭ snei kâo pơ năm sap ih. Kâo mrâo mâo thông tin anei hlăm tỉnh Gia Lai phung pă êma čô phung hđeh mrâo anăn. Klei đăo ƀu nao ôh. Klei ñu pia đấu tranh kơ anŏ kna ƀuôn sang ƀu nao, nao hlăm klei ma túy. Anăn hđeh mrâo anei ƀuôn sang drei anăn, ñu pia anăn lôi cuốn, knŭk kna lôi cuốn, plư plač ñu, klei ñĕ ñŏk anei, klei ăn chơi bời anei. Rượu bia anei tih anei, anei sắp tới là, ñu pia anăn Tết lĕ anei. Srăng lu mơh klei truh, jing ƀĕ tai nạn. Ƀiădah klei kơ čang ƀĕ ênuk ƀuôn sang drei anăn. Bi kdơ̆ng hŏng knŭk kna cộng sản drei, čang mă wĭt lăn ala drei ƀuh mơh. Ƀuh mơh hĭ. Snăn ĕng kơ mĭn phụ thuộc anak ƀuôn sang drei. Anak ƀuôn sang drei ƀuh mơh, ñu lĕ tem đao lĕ, một số anăn ñu lĕ. Snăn tem đao, ñu lĕ tem theo kơ ƀuh anăn theo ban nhạc Tây Nguyên ñu lĕ tem. Kơ ban nhạc Tây Nguyên kơ đầu óc anăn ñu pia ƀu kơ anăn lŏ lui knŭk kna cộng sản Việt Nam. Ñu sŏ dŏ tư tưởng Hồ Chí Minh anăn. Hình thức ao anei ao đe kơ, ƀiădah mơ̆n mơ̆n pŭ anei kơ knŭk kna cộng sản. Ñu lĕ anăn kơ bình luận ñu lĕ anăn ñu lĕ, sĭt ñu lĕ, ñu lĕ sẽ họa jăm ƀơ̆ng dêh dâu ñu lĕ ñĕp năm ta ñu nước brei ñu lĕ ƀuh mơh. Ñu ƀu mâo ôh, hương với ta. Snăn kơ ƀuh anăn. Tơdah drei ƀu đấu tranh ôh. Sa rơdê drei răm rai. Sa rơdê drei tleh knap mñai čô rơdê. Snăn kơ ƀuh. Yơh lĕ. Snăn yơh jih jang klei anăn. Jing lĕ, tơdah drei mơ̆ jŏng wĭt lač ôh dôk arăng ktư̆ juă. Jing knhal tuč, drei msĕ si Yuăn lĕ đi vào ngõ cụt tih. Drei wĭt lač, čang kơ ñu thâo săng, leh čang kơ ñu brei klei dĭp ntam tăp tơr ñu hơdrei anei. Snăn klei drei čang. Snăn yơh jih jang klei anăn. Hruê anei, tui sĕ ih kâo drei dôk đấu tranh jing. Snăn yơh, mơ̆ng mơi diñu ƀun tai prŏng mrâo, diñu ktuê êlan msĕ si drei. Ih, čang bi knŭk kna Yuăn klin jưh mdei, klei bi mdjiê drei, plah mă lăn ala djuh drei, čang bi wĭt, lăn dŭt nuai đưm drei. Anăn anei, đơm snăn, sĕ snăn. Snăn klei, mơ̆ng jih leh, êlâo jưh mdei, dua ayŏng adei, bi mni lač čăk lu, kăp đih mơh, sang đung săp lu, Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan anei, lŏ sŭ ƀơdơ̆ng, lač čăk lu. Hai, tơ ih hiăp. Hai lĕ ƀu anai. Hai lĕ. Tơtak, tơtak, tơtak lĕ. Tơtak, tơtak. Kơ mơ̆ ñu čang arăng rŭng yơh anai, mơnăk tăm yơh kăn tơtak lĕ. Tơ anai ai kăn tơ lĕ. Mơ̆ thuốc ƀôn sang mơ̆. Thuốc ƀôn sang, tơ lĕ anŭn, ƀloh anŭn, ñu pia anŭn. Kơ ƀu mơ̆, mơ̆ kơ anŭn. Mơ̆ kơ truh tơ anŭn, ñu lĕ tơ yơh. Kĭt đŏng tơ soh mơ̆n. Ƀôn sang, ƀloh ƀôn sang. Kuñ gah ngă mă, kuñ mă ñu lač, ôi hă. Gah ngă gah tơ. Kuñ mă. Ăt mơ̆ lui lĕ anŭn, kuñ. Khai mă ngă bơ kơ wăk, kơ wăk lĕ đăng đĭ lĕ. Tơ lĕ ƀuh. Ăt ih ngă. Yua wĭt năk kơ ƀơ̆ng huă mơ̆ kơ. Ih rơ̆t nă kơ ƀuh. Ñu mŭt kơ yă ju. Tơ kơ anai, kơ anai. Ih huă lĕ sai ƀơ̆ng kơ anai ah.